nau dơi lơn, nau chroh nây mâm gâp lah ndơ, gơnh dŭt, gơnh dĭl, gơnh plơ̆, jêh ri gơnh chalơi. Tơlah he hăn, he chuat hăn đah nau chroh i gŭ nâp nây, kađôi jât, kađôi jêr, kađôi geh nau tât, kađôi geh nau rŭng răng, he nsrôyh nanao kơt ka ma hao dak. Gâp mâu gĭt ntŭk bri oh nô jao ma. Tâm bri hên mpeh ma bu ôp. Gĭt oh nô gĭt năng ai lah, gĭt nô. Leng hao ka. Năng ai che rêt ri gĭt hơi, năng ai che Sam Yôn gĭt đŏng. Leng hao ka ta dak rêh. Tât khay 7 khay 8. Leng kơ đa đŏng. Leng me ri hoch pơdin ai jêh. Tât khay 7 khay 8 ma pă lĕ i leng kon jêh đa. Tơlah lĕ i leng kon jêh đa mâm ƀư, ka nây pă hao jêh leng kon âk đê̆. Đah leng me đah. I ta nôk nây hên vay hăn bât dak. Nây nau pal, nây oh nô lŏng. Tât jêh khay 7 khay 8 tơlah dak pă lĕ jêh leng kon a. Bât njăng ta ntŭk a. Jêh ri sŏ krao pŭ mbang. Ka trênh tâm sŏ tâm pam âk ngăn jêh, ka sŭr. Ka i hao lŭk nây kađôi leng dŭt njăng. Bi lah ka i sŭr nây păng hao krêp brat dôt ngăn mâu tŭp ôh. Ta thêm mbang krao ri ma jêng bu păng saơ dak i bâu krao nây ma păng tŭp rung ta sŏ ta pam. Ka i tŭp ri dŭt ka, ka tăng, ka sŭr. He saơ mĭn lah. I dak leng dŭt njăng kơ đa bi lah ka nây păng hao nanao jêh. Iăt ma geh dak. Nây tâm ban đŏng oh nô, oh nô mâm ƀư, he mĭn lah. Mâm dơi hao pă ka nây. Ti mâu geh, jâng mâu geh, bi lah păng dơi hao. Păng ŭch mĭn lah păng dơi hao jêh ri geh nau rêh mhe. Bi lơ leng. Nây tâm ban đŏng oh nô, oh nô. Ka i mâu gĭt nau păng nsrôyh hao leng i dŭt njăng. Năng ai prêh leng nây gâp jât ma bar pam thưk gâp lah. Păng dŭt njăng, dah păng hao nây, tĭng i ntŭk i chroh rah peh rơh, nây tơmĭn mĭn, lŭk đah lŭk nây tâm chok nchep ri he lah hăn bât dak ri, sŏ krao ri pŭ, ri he sŏ mâng nây, ri he lơ ka ri nây. Sŏ mâng nây kơ ri săch, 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 săch kơ ri săch ndơm i sŏ i pam he jêh jêh nây, weng, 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 mâu blau. Kơ ri mâu blau ôh sŏ jêng nây, sŏ mâng. Khăch, nây ma lôk ka. Nây jêng ka păng ŭch joi nau rêh mhe. Păng ŭch chuat hăn kha ta lah dŭt njăng, nây tâm ban đŏng. Dôl mông he tĭng joi Kôranh Brah nây oh nô, oh nô, mâu nau. Kôranh Yêsu Krist hŏ dơn jêh nau jêr jêh. Lĕ dŭt Kôranh Yêsu Krist mpơl lĕ nau brah nau dơi păng geh ma ƀon lan Israel khân păng sanh. Geh dŭt mâm ƀư. Kôranh Yêsu Krist păng dơn nau mơak, mâu lah nau rngot. Dơn nau rngot bu pâng păng ta si nau mơak. Nây tâm ban lĕ oh nô, oh nô dôl mông khân ih tĭng joi Kôranh Brah, chuat hăn tâm Kôranh Brah, ăp mông ăp nar mâu đei ôh nau rlong uănh. Mâu đei ôh nau tât, mâu đei ôh nau geh, mâu đah rnăk sa, đah bu êng, mâu đah bu êng, đah oh đah kon, mâu đah oh đah kon, đah kon đah sai. Dôl mông i nau rlong uănh, ăn khân ih gŭ nâp chuat hăn tâm Kôranh Brah, ăn nâp tâm Kôranh, ngăn nau chroh khân ih. Mông ăn ra, lah ta dĭl, lah ta plăt, lah ta rŭch, lah ta ngăn ya. Ăn he tâm mbơh sơm Brah he. Tâm têk nrêng Brah he. Tơlah he knŏng hăn êng, chuat êng, mĭn êng, ueh đŏng. Gơnh dŭt tâm rŏng nô. Gơnh dĭl. Tơlah he hăn nsum, chuat nsum, kan nsum, mĭn nsum, mbơh sơm nsum, tâm ƀŭn nsum, he geh nau tâm têk, tâm nrêng Brah he. Dăn ta ndu kơl he, ngih Brah he mông a. Tâm trong 6 ndơ, he saơ. Kơt gâp lah ndơ, khân may dơn jêh Kôranh Yêsu Krist, jêh ri chuat hăn hŏm tâm Păng. Nau gâp lah i a trong i 6 a. Chuat hăn hŏm tâm Păng, nau chroh ri mâu knŏng sŭng dŭm nây. Mâu knŏng dĭl dŭm nây, mâu knŏng plơ̆ dŭm nây, ăn khân ih srôyh tâm bu, bu nau ri, tơlah khân ih dơn jêh Kôranh. Ăn Kôranh Brah gŭ tâm rnăk sa he, ăn Kôranh Brah gŭ tâm nuih n'hâm he, ăn Kôranh Brah ntĭm trong khân ih i chuat nây, lơi ôh he chuat teng trong, lơi ôh he chuat tĭng may săk he nơm ŭch, dăn he mbơh sơm, mbơh sơm ngih Brah, ơ Kôranh Brah, dôl mông he hên chuat tĭng joi may, lơi ôh jâng hên teng, tĭng may săk ŭch. Gâp mâu gĭt lŏng nar aơ, oh nô, khân ih chuat tĭng Kôranh Brah. Nar aơ, mâm khân ih mĭn. Tâm du sŭt nau Brah ma Êphêsô, nkô̆ 6, trong 13. Gay ma he geh nau dơi, dôl mông he chuat tâm Kôranh Brah. Pô nây sŏk hŏm lĕ rngôch ndơ tâm lơh bơh Brah Ndu, gay ma rnăk tâm nar mhĭk, gay ma khân may tâm ma dơi, jêh ri tơlah dơi lĕ rngôch jêh, khân may dơi gŭ nâp ngăn. Dôl mông he tĭng joi Kôranh Brah, chuat tĭng ăp nar ma Kôranh Brah, jêh ri mâm ƀư ndơ he rnăk. Sŏk hŏm lĕ rngôch ndơ tâm lơh bơh Brah Ndu. Gay khân ih rnăk, gay ma ih njrăng, gay ma ih khân dơi đah brah mhĭk, ŭch tâm rdâng, ŭch rsa, ŭch rvĭ, ŭch ƀư khân ih rdja, ŭch ƀư khân ih nâm bu gŭ tâm nau tĭng may săk ŭch. Ăn he sŏk bơh Brah Ndu gay tâm lơh đah brah mhĭk nây. Brah mhĭk nar aơ păng uănh khân ih, păng nôi khân ih, jêh ri mâm rêh, mâm gŭ ngao krao sach, păng maak, brah mhĭk maak, tơlah khân ih gŭ tâm nau rdja. Brah mhĭk rngot, tơlah khân ih tât mê ngih Brah, ta ƀŭn mbơh sơm. Nar aơ, dăn Brah Ndu kơl ăn he geh nau chroh katang, chuat hăn tât ma Kôranh Brah, sŏk ndơ bơh Brah Ndu gay tâm lơh đah brah mhĭk, nau nây yơh he dơi tâm lĕ rngôch ŭnh hăr brah mhĭk. He chuat gâp vay. Chuat hăn hŏm tâm Kôranh Brah ăp nar. Chuat hăn ma nau chroh nâp rjăp. Mâm gâp ŭch sŏk ta tôk aơ. Ntơm gâp he gâp vay nau chroh, đah nau chroh. Gŭ nâp. Jêh ri đah nau chroh nâp rjăp tâm trong 7. Khân ih răk ndrel ta trong 7, nguay, bar, pe. Săr hŏm reh jêh ri rdâk ƀon tâm Păng. Sŏk nau chroh ƀư ƀon ăn nâp. Tĭng nâm khân may hŏ ntĭm nti jêh. Jêh ri ăn bêng ler ma nau tâm rnê. Lah văng ma Kôranh Brah. Săr hŏm reh. Jêh ri rdâk ƀon tâm Păng. Tâm nau Yuăn ngơi, hãy châm rễ và lập nền trong Ngài. Săr hŏm reh. Tơlah reh he tăm tơm si. Mâu lah tâm rê ma he mra say. Nau he lah săr reh. Tơlah du tơm tơm si khân ih tăm pa jay. Mâm ƀư. Tăm ngưp, tăm play tâm vườn. Play sầu riêng. 1 năm, 2 năm, khân ih tôk tăm tay ta ri. 2 năm, 2 năm, tôk tăm ta ri, mâm ƀư play nây, geh sa tâm lŏm. Mâm ƀư băng. Jêh ma ê ngoanh jâm jêh. Ê ngoanh nê bơ, gay ma geh nau rô gơh ngăn gŭ jêh mi tăm tay ăp năm yơh. Jêh ri tôk tay ơm mâu băng. Nau tôk tay ri băng. Mâu geh ôh jêh nơm bu. Băng tâm tian play. Gay ma lĕ play mâu geh ôh jêh. Jêh ma ngoanh tăm dơm năm năm ta. Jêh tăm dơm năm ăp gŭ jêh mi yơh. 5 năm. Jêh tôk ê ơm năm ê dơm. Tăm tay ntŭk i mhe. Jŏ ăn play a meh, tôk tay tăm ntŭk i mhe, kêng gĭt tơm play ri mâm jêng sao. Tơlah ŭch ma tơm play jêng, tơm play geh ma geh play, mâm ƀư, khân ih, gah năm tôk lah ăn jŏ kâp păng play ta nê. Jêh tăm, knŏng kâp, jŏ tê, tê phân, ndrôk ê, kô jêng he kâp di yan ma play. Nê jêng he say. He knŏng uănh i hla păng kalơ. Tơlah hla i kalơ nê lah tâm si riêng nê ơm ueh ngăn. Mâu gŭ, mâu chăng. Nê tâm play nê, mra lê play nê, mâu play. Nê jêng bu he say tâm ueh, jêng i reh, ueh nŏng. Khân ih huê tăm cà phê ta ƀon. Khân ih huê tăm cà phê ta ƀon. Tơlah khân ih tăm cà phê nây, hăn nau nô pă e dơm he mâu gĭt, ih kiu tăm cà phê. Tăm cà phê pă mian nây, ih gŭ dê hăn đă. Ih hăn tâu kon cà phê, sŏk kao nê. Kuăl bân tăm bum dak nê dơm jêng. Ih hăn ma tăm nê tăm cà phê. Tât ta ka nŏng bu hăn nây, mian tăm cà phê nây jru păng, 50, tơ bân, 5 nam. Huy păng, lah ueh lơn, 5 nam ueh nŏng. Nŏng kuăl ri du nar ngŏ. Nê rŏng khân. Du nar ngŏ kơ lah 10, ta ma jê̆t wa rŏng. Kuăl jru ta gŭt. Huy wa 1 mét. Ka tâm si gâp nhhơ, ta kơ lăm lah huêng ơi ŭnh ŏng lun pa ma sa nê. Tâm si gâp ŭch nhhơ kơ lơ aơ gâp he say. Aơ jêng tâm bu he tăm cà phê kơ he kao. Mâu geh reh păng. Tăng jru đŏng lah mâm. Aơ jêng tâm si he say geh reh tât ta dâng. Mâm ƀư. Ta lah sial geh khôm, sial geh rơpoh. Khân ih say tâm si aơ nâp lah gơnh lơ. Păng nâp ngăn mâm ƀư, tât ih nau nâp păng. Geh i reh păng jru ta. Geh păng jru nâp ngăn jêh. Ih tâm si aơ đŏng, ta lah sial. Mâm ƀư. Păng khôm, mra chôt mâm ƀư yơh lah. He say i reh păng he say ơi. Păng hon hơ ta lah ngăn jêh. Nê jêng mâm ƀư tâm tât ma nau gâp ăn tâm tât nau chroh. Nau chroh gŭ nâp tâm tât ma reh. Khân ay may jêh gâp tâm Kôranh Brah. Đức tin vững chắc là đức tin có rễ vững chắc. Đức tin không vững chắc, không chắc chắn, tức là mình thấy rễ là mình biết cái cây đó không bao giờ chắc chắn. Tâm tât nau chroh he nđra oh nô oh nô. Nau chroh khân ay may jêh ri gâp nđra tâm ban nŏng. Nau chroh he, he chroh ta ri ngơi. Ăn reh nây săr jru. Ăn reh nây săr nâp. Ăn reh nây jêh ri săr jêh lah păng. Nâp lah nô ngơ. Tâm nau Brah Ndu ngơi lah săr hŏm reh jêh ri rdâk mbon tâm păng. Nau rêh jêng phung chroh he, he hăn rŭn, he hăn mbơh sơm, he hăn tâm rnglăp, he hăn tâm gŏp nê jêng bu reh he săr nau jêh. Geh mâm ƀư, ndâk njêng, ndâk mbon tâm păng. Nền tảng, yơn lah, he reh jêng mbon. He ndâk tâm Kôranh Brah, nau chroh he mâu păt mâu lơ. Tơ lah he lah, nau chroh he. Mĭn lah săr đŏng, ueh đŏng, rdâk đŏng. He rdâk tâm he nơm, mâm gâp lah. Lah rdâk tâm he nơm, he gơnh dŭt, he gơnh dĭl, gơnh ƀŭn blao lơi, lah bu ƀŭn tơ, mâm ƀư. Jêh lah, gâp păt he a, bu bơnăk păt mơ păt lah. Nti mprơ ba, gâp jêng lah, mâu lĕ ma jêng lah ta ri he. Nhưng mà he, mâu ŭch ih tâm săk ri, he gĭt lah. Nê gơnh dĭl. Gơnh dŭt lah sai dê đa, ih srôi mprơ ƀă yơn nê, ma dâng lah mprơ. Ih sa ur dâng lah mprơ ƀă ma nê, ma dâng lah mprơ. Sor ƀŭn nâng sor a ueh ueh lah kăt kon kăt sai bu, lơh mre hĭ ih nhi. Ih tâm lah kon.